Bapapa, bamama, analengo, moyo aso, moyo efula, ndo leko l'ongenongeno efula dia dimi mboto lo groupe kakiso ka Wembo-Nyama TV dia sho kahana kanyi yele la mi, l'akambo endana la sujet kaka wato proposer, dia sho mbeya hako na sawola l'anto tshe. Sujet kakimi ele sujet ka culture. Culture ele ditshelo. Ditshelo diaso lo angelo yaso, ko so mindale oko lo Congo lane, lo village, l'intérieur wa pays, lane lo Kinshasa, ko so mindala l'andja angelo, wane wele lo angelo atshase la anangeso akina, asungu wele l'Europe, wane wele l'Amérique, wane wele l'Asie, donc kana lo angelo akina ya l'Afrique, ele ditshelo diakona diele laso. Comparaison kasalaso yema lane ele ditshelo diaki la wa papa yaso la ditshelo diele laso shinye. Yema comparer différence eko l'akambo efula. Wa papa yaso tshe dia dja waki la système kele ko un peu dictatorial. C'est-à-dire que papa kata katola. Dans le sens que papa pombaka ndjala owandji l'akambo tshe, nde kata akambo, nde kada akambo, nde kasala, kalongosola akambo. Papa kele lo sens keso. Mama pombaka ndjala etale. Hayala suke lam'ele papa. Alors, wa mama yaso aki la soumission. Soumission aki lo sens ka womoto mbishaka pami valeur efula. Mbishaka pami valeur efula. Dikambo layosa, par exemple, papa mbeyaka ndjala la wamato ahende, la ngelo hiende kana ngelo shatu. Womoto otoi kasala, oma wonya wakinde wa wamba, kana oma wonya wakinde wa ana tatetaka lotoko. Mais, ayoya la falanga ndjo tshe ko mbisha mama, ko mbisha papa. Wonya asha nde papa falanga ndjo, papa ayosa ko mbosha kana mbala motshi un tiers, yema tshitshe, yande ya koka yande ndja débrouiller la anande lo luudu lakinde. La soko akina ko nde mbosa ko tosha wamato akina. Donc c'est un peu différent aujourd'hui, dans le sens que c'est difficile de voir aujourd'hui la femme accepter que l'argent qu'elle travaille, que toi tu prennes cet argent-là pour aller donner à d'autres femmes. Donc c'est difficile. Culture keso aki yema lo sens keso dia ndjala unité, union lam'asa wa ana tshe, ana wake ombutshi tshe, ana wake bapapa tshe, donc ana tshe ndjala la unité, ndo wamato tshe ndjala la unité. Mais aujourd'hui, c'est différent. Et puis, engo kekina nto, par exemple, lo culture yakiso lane ambotosale ndo ele, la cuisine était donc engo kaki womoto. Womoto lo kuku, womoto lo menda ana, womoto tenda kaka ambo wa pami. C'était ça. Mais aujourd'hui, la cuisine n'est pas seulement pour la femme. Par exemple, moi, je peux entrer dans ma cuisine, je peux aider mon épouse avec la vaisselle, je peux aider mon épouse avec un peu ici dans la chambre, je peux aider mon épouse à faire les lits, je peux aider mon épouse à ranger la chambre. Donc, c'est cette culture-là. Pour nos parents, c'était la femme doit nécessairement et obligatoirement faire tout ça. Hein? Donc, moi, aujourd'hui, je suis capable par rapport à la culture d'outre-mer. Je suis à mesure d'aider ma femme dans ce sens-là. Donc, nous balançons, nous sommes en train de balancer les deux cultures, hein, pour voir quelle est la meilleure option à prendre. Est-ce que si je fais ça, ça dérange en quoi? Si j'opte pour ça, ça dérange en quoi? Mais être dictateur, ce n'est pas la solution. Chercher à ce que l'autre soit vraiment soumise, c'est ça la meilleure solution. Donc, kimanyiya bukolo eko ngandji, eko ndo signe ka ngandji. Signe ka walanga wade. Mukanda wa Nzambi taka ate, l'homme doit aimer la femme. Quand tu aimes ta femme, tu ne voudras pas que ta femme souffre. Quand tu aimes ta femme, tu ne voudras pas que ta femme souffre. C'est ça le vrai sens du mot aimer la femme. Et la soumission n'est pas aussi l'esclavagisme. Ce n'est pas que quand la femme est soumise, donc elle doit être comme une esclave. Non, ce n'est pas aussi ça. Donc, la dictature que nos parents avaient, c'était juste dans le sens de créer l'unité, une certaine unité. Ahone onaki wa dila, onaki wa dila. Sho tshe teko ana wa nkumbo otoi. Donc, c'est un peu dans ce sens-là que je peux dire. Donc, il y a des fois, je remercie vraiment tout le monde que onya shonga tokimanyiya, que toyalaki l'akambo anga ane mbala efula.